Masantos ya ngarem ed sikayon amin. Siak si Norman Neres Ontivera, taga ed Tarisi, San Carlos City, Pangasinan. Tandaan yo, San Carlos City, Pangasinan. Aya ay ipaliwanag kod saya, saray totoo, saray lalaki ya mambabaga ya, kin ira, may dadakot ibabaga. Ira kono, taga ra kono Calasiao, Dagupan, Malasiqui, Mangaldan, Mangatarem. I give you my heart. Masantos ya ngarem ed sikayon amin. Siak si Norman Neres Ontivera, taga diad Tarisi, San Carlos City, Pangasinan. Walay tepeten ko, wala met so ibagak. So, para kono ra ratay sankagwapuan, taga ra Mangaldan, Calasiao, Malasiqui, Dagupan, Mangatarem. Di bangel so ibabaga yo, ta say sankagwapuan, San Carlos. Taga dia San Carlos. Agko ibabagan siak, pero taga dia San Carlos, kanyan ira ratay mambabaga ya taga ra Mangaldan, Mangatarem. Tapos Dagupan, Malasiqui, agay lay gwapo da. Ay, manggagawa ray kababaingan da. Iti, papanengneng yo ni itsura yod video. Kin yo ni, isi-send yo ni diad kin Facebook. Ay, andi, di bangel so ibabaga yo, ta say sankagwapuan lanti, diad San Carlos, agko ibabagan siak. Pero anggano taga San Carlos ak, nanengneng yo met, nanengneng yo no siopay sankagwapuan. Kanyan ira ratay mambabaga ya sankagwapuan, baing kayod sarili yo, ah? Baing kayod sarili yo. Agko ibabagan siak so sankagwapuan, pero taga diad San Carlos. Tas, tundaan yo la tay manggawa kayoy video, tapos taga Mangatarem, Malasiqui, Dagupan, Calasiao, tas ibagay, agay lay gwapo yo. Ay, aliwa, aliwa tan na panagsalita. Tas ayew ki la ayew, di bangel so ibabaga yo. Kanyan, tundaan yo la tan, ta aliwliwan nengnengen, natan, wala ni pati sakit. Tapos, ondadagdag ki nid sakit. Agyo tatandaan. Kuan kod sikayo, say sankagwapuan, taga labat diad San Carlos. Agko ibabagan siak, pero taga diad San Carlos. Tan, narerengel yo la, anto. Kanyan, iratay manggagaway video, ya taga iner. Ya, so para ratan, anggano agko ra kin kabat. Antak iratan, iratay taga Malasiqui, Dagupan, Calasiao, ibabaga dan gwapo ira. Ay, aliwa, aliwa tay kagagawa yo, kanyan tundaan yo la tan. Ibaba la sikayo, ayew ki la ayew ni, ta aliwliwan nengnengen, aliwliwan nengnengen ed saray, ya, kin, ayew ki la ayew, aliwliwan nengnengen ed social media, isi-send yo ni diad Facebook, ipapanengneng yo ni. Tandaan yo, anggano salita la salita dia, alis tua so ibabagak ya taga San Carlos so sankagwapuan, agko ibabagan siak, pero taga dia San Carlos, kanyan tundaan yo la tan. Aman labat so nibagak ed sikayo, anggapo lay arum, aman labat, agak la manayew, ta antak a aliwa man, masantos ya ngarem lamet ed sikayo. Lamet ed sikayo.